Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 2, 2 month, 2026 mo. De da·alba anga na·simana angni formulani gita ra·benga, jemangan da·alni formulako, angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result, sonibalni resultko niplatna. Sonibalode baita kal·achim. Sonibalode first-o 85 kal·amo. 85 kal·a. Second-ode baita kal·ana. 71 kal·amo. Anga na·simana second-ode 8 house on·achim aro 5 ending on·achim, jemangan na·simang, anga na·simangko aganata. Jemangan second-niko first-o ra·na sika na·sima ra·e nina gita man·aigeniming aganatamo. Ian anga first-ode na·simana 7 house-ko on·skaa, uko second-o kal·jokmo. Na·simana ian angni second-o tariatgipako basakobade first-o kal·enga. Basakobade na·simana angni first-o tarigipako second-o kal·engamo. Da·ode na·simang jemangan angni video-ko nie ra·a. Na·simang first, second-niko na·simangni target-o, angni target-ming apsan ong·ode, second-nikoba first-o ra·na gita man·aigen. Anga na·simana 12 bajirangni somoion upload ka·atengamo, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·ode anga na·simana da·alni isapko on·atna, jemangan da·alni house aro ending-rangko na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode anga na·simana angni formulani gita man·ako na·simana on·atgenmo. Da·alni house-ode anga ian 2 tarikna na·simana tariatenga. Jemangan na·simang house-ko ra·na sikachim, anga 4-ko man·amo. 4-ko man·a. 9-ko man·a. Ending-ode, ending-ode baitako man·a. Ending-ode anga 0-ko man·a ne. 0-ko man·a. 2-ko man·a. Da·ode jemangan na·simang house-ko ra·na sika, na·simang 4-ming 9-ko ra·bo. Ending ne na·simana 0-ming 2 mo. Na·simang ianoniko house ending-oniko tari kal·nade ming 10 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gita man·aigen mo. Skanggipa na·simang ianoniko 94, 49 dake kal·bo. 02, 20, 09, 90, 42, 24, 04, 40, 92, 29. Iano na·simana ming 10 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·ode anga na·simana angni isapni gita angan house ending-kode na·simana taribaa, jemangan house ending-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen mo. Basakobade na·simana second-o angni tariatgipakon first-o altue kal·a. Jemangan na·sima second-niko first-o ra·naka, anga na·simangna 12 bajirangni somoion upload ka·atengamo, jemangan ra·na sikachim, second-niko na·simang first-o ra·na sikode na·simani isapo target-o meliode na·simang kal·na gitaba man·aigen mo. De, da·ode da·alni, da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·bengamo na·simana, jemangan pial number kal·na sikachim. Pial number-de kal·chipjengamo. Pial number-de kal·chipjenga. Da·alni pial number-ode anga na·simana mingbongade select ka·e ra·bajok, jemangan pial number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode 22, 22, 99, 66, 00, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan na·simang pial number-ko mingbonga, anga na·simana select ka·e on·amo. Jemangan pial number kal·nakode na·simana anga ia 22-ko on·atenga. Ia double 0-ko on·atengamo. Angni isapni gita, angni formulani gita na·simana ia minggniko select ka·e on·atenga, mingbongaoniko minggniko batkale ra·china gita select ka·e on·atengamo. De, da·ode anga na·simana pial nambarkode on·ataha, da·o direct nambarko on·atna. Da·alni direct nambarode anga 2 house-oniko select ka·e ra·bamo. 20, 20, 24, 26, 26, 28, 29. Iako ra·ebomo. Ripengrang, unikode anga na·simana ia 20-ko on·atenga aro ia 29-ko on·atengamo, jemanga ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana hit nambarko bon·kame on·atnamo. Da·alni hit nambarode jemangan hit nambar kal·na sika, hit nambarode anga 0 house-niko na·simana select ka·e ra·bengamo. 03, 04, 07, 06, 08. Iako ra·e nibomo. Ripengrang, unikode na·simana 08-ko ra·e ni, ia 03-ko ra·e nimo, jemanga ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·ode anga isapkode na·simana ian angni isapni gita na·simana direct nambar, pial nambarode aro hit nambarode on·ataha, jemangan na·simang isapko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·ode anga jumangko aganatna, da·alni jumangode name nikan dakeba second-o kal·genma, first-o kal·genma, na·simang first-o kal·jaode second-ona kal·na gita man·gen. Pangnarangni jumangde second-chi katrongamo, na·simang kal·e nina sikode, kal·e nibomo. Da·ode, ia nok ge·saora sakgittam mande mi cha·enganamo, sakgittam mande mi cha·engana. Da·ode, iaba segipa, bini segipa, iaba bini segipa, ia jikgipade saksanmo. Da·ode, ia bisongde, ia sakgni manderangde bilongen mi cha·oba, mikreng mikreng dake nieming, ia segipa saksachiko bisongde ia jikgipana gisik sagrikeming niengamo. Da·ode jikgipaba apsan daken asonge mi cha·tokenga, bisong plate-o ra·bite mi cha·tokengamo, mi cha·joljoleming bisongara nitatgrikeming ka·o nangtokengamo, dake nika, na·simang pi·rai nibomo. Ia mi cha·ako nikode, na·simangna pangnan 0 kal·rongamo. 0 kal·ronga aro 8 kal·ronga, na·simang kal·nakode kal·e nibo. Mi cha·ako nikode 8 kal·bata, jemanga na·simang haida 8 house-kon kal·taigenma, 8 ending kal·genma, jemanga na·simang jumangko pi·nakode pi·rai nibomo. Pangnan anga na·simana jumang nikode sualata. Angni uiani gita, angni ma·siani gita na·simana jumangko pi·atnamo. Angni jumang nikode na·simana ian plate-de 0 ong·aigen. Ia asonge mi cha·gipade 2, 3 ong·naba donga. Na·simang 02, 20, single 3, 30 dake kal·na gita man·gen. Aro 05, 50 iarang kal·batgenmo. Aro 08, 80 dake na·simang kal·na gita man·gen. Angni jumangni gita anga na·simana jumang nikode pangnan sualata. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika ra·e nibo. Jemangan isapko ra·na sika na·simang isapkoba ra·na gita man·gen. Pangnan anga na·simana jumangko pi·e on·atronga, basakobade angni jumang pi·e on·ataoniba ong·a, basakobade ong·jamo. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika ra·e nibo. Anga da·aloba na·simana second-ko tariatgen. Jemangan second-ko na·simang 12 bajirangni somoio man·sogenmo. First-ko ra·nakoba na·simang second-ni, angni second-o tariatgipako first-o ra·nakoba na·simang man·aigen, jemangan ra·na sika ra·na gita man·genmo. De, da·alba anga na·simana isapkode namen on·ataha angni formulani gita. Na·simang house-koba ra·ebo, house ra·gipade, aro direct nambar, hit nambarko ra·gipade, direct nambar, hit nambarkoba na·simang ra·na gita man·aigenmo. De, da·oba anga na·simana jumangko rongtale aganata, jumangko pi·e ra·e nina sikoba na·simangni kusimo. De, da·alni video-de rangsan nisoba sakantikon mitela.